تماشاکەرەێلە عەزیز، هاوزوانەێلە خوەمان، سڵاو را صاحب عصر و زەمان، عەزایش رێ لە ئەی رووژە خەمینە، رووژە عاشورا، رووژێگە استشهادە ئیمام حسێن تی بویە و تی کریایە. ئەو رووژەگە خەمینترین رووژە لەێ صاحب عصر و زەمان، لەێ بویشیمن خەڵق گشتی، لەێ بەشەریەت گشتی، لەێ مسڵمان گشتی، کتب تاریخ گشتی بەحس کەێد و ئەنەهو ئەی رووژەگە ئاسمان خوین واری. لە روایات ئویشیدن گشت کوچگی لە روی زەوی هەڵگریایە، خوین لە ژێری پەیا بویە، خوین لە ژێری رشیایەس. ئەی رووژەگە ئاسمان خەمدار بویە، ئەی رووژەگە زەمین خوین لەدێ دەرچیە و لە ئاسمانیش خوین واریە. ئەوە رووژەگە استشهادە ئیمام حسێنە علیە السلام. ئەو رووژە لەێ بەشەریەت رووژە خەمینە. ئیمە ئەو مەنزلە ئیمام حسێنە علیە السلام تاکو بزانیم ئەو معصومە مەنزلە کەس جیوەجی نیەکێد و کەس حەقیقەتی نیەزانی ئللا معصومی وەک خوێ. مسڵمان بەحس کەن لە ناو کتبیان، کتب مسلمین گشتی، ئویشیدن وەختیگ پێغەمبەر صلی الله علیه و آله خطبەت دایە لە بدایە ئسڵام لە مەدینەت، فە ئویشیدن دیەس ئەنەو ئیمام حسێن لە قاپی مەسجد هاتیەسەو ناو، ئیمام حسێن گلیایەس، فە ئویشیدن ئەو مسڵمانە ئیمام حسێن هەڵگرتنەس، دەس وە دەس دانەسێ تاکو رەسیەسە پێغەمبەر. پێغەمبەریش لەبان منبەر خوێ کەفتیەس. پێغەمبەریش ئەو خطبە ئویشیمن وسانیەس، ڕاچە لەبان منبەر خوێ کەفتیەس وەرەو ئیمام حسێن؟ فە ئوشی تاکو ئیمام حسێن رەسیە دەس پێغەمبەر صلی الله علیه و آله. ئوشی پێغەمبەر وەتە مسلمان، وەتێس وە حەق ئەوەگە وە حەق کلم کرد، من نەزانستمەس لەبان منبەرا هاتمەسەو خوار. معنە یەسە ئەنەهو وجود ئیمام حسێن گشتی وجود رەبانی بویە. یەعنی ئیمام حسێن علیە السلام خوێ سر ئلهیە. پێغەمبەر صلی الله علیه و آله وەختی ئوشیدن حسین منی و انا من حسین، بەحس لایان قومیەتی نیەکێد، بەحس لایان باپیر و کوڕ نیەکێدن. نە، ئیمام حسێن علیە السلام ئەو لایانە محلی پێغەمبەر ئویشیدێ. معنێ ئەوەسە ئەنەو ئیمام حسێن علیە السلام توایدن بویشیدن، یەعنی توایدن ڕامان بنێدن، توایدن ڕامان بویشیدن پێغەمبەر صلی الله علیه و آله. ئەنەو ئیمام حسێن عاید ئسڵامە و ئیمام حسێن علیە السلام تەکملەی ئسڵام وە دەس ئیمام حسێن کریایە. فە توایدن ڕامان پێغەمبەر بویشیدن، ئەنەهو ئەوەگە داوای ئسڵام و پێغەمبەر کە مەگە داوای ئیمام حسێن علیە السلام بکە. و ئەوەگیش هاوەل ئیمام حسێنە علیە السلام، ئەوە هاوەل پێغەمبەرە. ئەوە معنەی قسیە پێغەمبەرە صلی الله علیه و آله، حسین منی و انا من حسین. ئەوەگە چوو پێغەمبەر صلی الله علیه و آله ئەو چشتێلە جیوەجی کرد و دروست کرد را ولایە ئیمام علی علیە السلام هەروەها جیوەجیان کرد، هەروەها دروستیان کرد را ئیمام حسێن علیە السلام. ئەو قسیانەگە وەت را خاتر ئیمام حسێن و مەنزلە ئیمام حسێن، وەختی وەت وە ئیمام حەسەن ئیمام حسێن سیدا شەباب ئەهل جەنە، وەختی وەت ئەیانە ئیمامن ئێر لە حکم بوین و ئێر لە حکم نەون. وەختی وەتە پیمان ئەنە ئیمام حسێن علیە السلام انا من حسین و حسین منی، تواس ئەیە گشتی مەنزلە ئیمام حسێن دیاری بکە. ڕاچە ئەیە دیاری کرد؟ چونکە ئیمام حسێن خوێ ڕێ حەقە، ڕێ نەجاتیە، ڕێ قورئانە، ڕێ بەهەیشتە. فە ئەو چشتێلەگە لە ولایە ئیمام علی علیە السلام کرد، هەروەها لە قەضیە ئیمام حسێنیش ئەیانە کرد. محلی وەتە مسلمان، محلی وەتە ئوم سەلەمە، ئەو ژن پێغەمبەر صلی الله علیه و آله، ئەو خاکە لە کەربەلا داپێ، وەختی وەتە پێ وەت چاوەڕێ ئەی خاکە بکە، لە کاتێگێ لە عاشورا ئەی خاکە گشتی بوودە خوین. ئوم سەلەمەیش ڕامان ئویشیدن، ئەنەهو چوو لە عاشورا دیەس ئەو خاکەگە لە پێغەمبەر وەرگرتیە، چوو بویەسە خوین. ئەیە تماشاکەرەێلە عەزیز بەحسێ لە مسلمان گشتی زاننێ، مسلمان گشتی وەتنەسێ، ئەنەو کل کوچگی لە ئەی رووژە هەڵگریایە، لە ژێری خوین دەرچیەس. ئەیە گشتی لە ناو کتوب تاریخ و ئسلام نویسایە. مەعنای ئەوەسە ئەنه یەعنی زەوی و ئاسمان گشتی خەمبار بویە وە کوشتن ئیمام حسێن، گشتی خەمبار بویە وە استشهاد ئیمام حسێن. ئڕا چە؟ یەعنی مەعنای یەسە مەنزلەی ئیمام حسێن گەوراترین مەنزلەی بویە لەی رب العالمین، گەوراترین مەنزلەی بویە لەی مسلمان. و ئیمەیش تاکو توضیح بکەیمن ئەنه ئەیانەگە، یەعنی حەرب کردن ضد ئیمام حسێن، معسکر یەزید، عومەر بن سەعد و شمر، ترە ئەیانە لەبانە مەذهب ئسلامی حساو نیەن، ئەیانە عاید فرقەی ئسلامی نیەن، ئەیانە عاید هیچ طائفەی لە طائفەی مسلمان نیەن. تماشاکەرەیل عزیز، تاکو بزانیمن، لەئەنه یەزید وە زوان خوەی محەلێ ئیمام حسێن کوشیا، وەژ لە ئەوە، وەل ئەوەیا و دویای ئەوە، تاکو بزانیمن چە وەت و چە کریا و بزانیمن ئەیە عاید ئسلامە یان نە، چاوەڕێمان بکەن. تماشاکەرەیل عزیز، ڕاسی ڕووژ خەمبارە، ڕاسی ڕووژ خەمینە. بەڵام ئیمە توایمن بزانیم، یەعنی علم و معرفەت خوەی ڕێ ئیمام حسێن علیە السلام. ئیمام حسێن علیە السلام داوا کرد ئەنه ئەی ڕووژە بەنە پیمان چە بکەیمن؟ نماز بکەیمن. ئەی ڕووژە، ئەی شەوارە بەنە پیمان قورئان بخوەنیم. مەعنای یەسە ئیمام حسێن حتی ئەو کاتیشە داوا لە ئەو ملەتە کرد فقط ڕا علم و ڕا ڕێ قورئان و ڕا ڕێ حەق. ئیمە توایمن تماشاکەرەیل عزیز و گشت مسلمان بزانن ئەنه ئەی معسکرە یەزیدە، مثل ما وەتیمن عومەر بن سەعد و ئەیا، ئەو عصابە، ئەو ئجرامە ترە عاید ئسلام نیەن. یەزید وە زوان خوەی تەبەڕا لە ئسلام کرد لە چەن جاری و لە چەن موقع. یەعنی وەت ئەنه ئەیا حکمە مەگە، یەعنی کوشتن لەبانی بوود، ئەیا حکمە عاید بەنی هاشم نیە، ئەی حکمە عاید ئیمەسە. یەعنی موضوع لەلای یەزید علاقە وە قورئانەو نیاشت، علاقە وە ئسلامەو نیاشت. خوەی وە زوان خوەی وەتیەس ئەنه هیچ وەحی لە ئاسمان نەداوەزیایە. خوەی وە زوان خوەی ئعتراف وە نبووەت نەکریە. فە ئیمە تاکو بزانیمن ئەنه بعضە مسلمان غەش بوینەس، بعضە مسلمان بویشیمن ئاگاداریان نەکریایەس، یەعنی وە اعتقادیان ئەنه یەزید لەبان ئسلام حساوە. نە، تماشاکەرەیل عزیز، هاوزوانەیل، یەزید خودا نەعلەتی بکە، یەعنی نە لەبان ئسلام حساوە، وەلا لەبانە هیچ طائفەی لە طوائف ئسلام حساو نیە. یەزید وە زوان خوەی ئعلان کفر خوەی کرد. یەزید بعد کوشتن ئیمام حسێن علیە السلام، تاکو بزانیمن، یەعنی مەدینەی پێغەمبەر صلی الله علیه و آله واز کرد و استباحەی کریا. توایمن بویشیمن ئەنه یەعنی چەن وە چەن لە صحابەی پێغەمبەر کوشیا، تعدا لە ماڵە ئەصحاب پێغەمبەر کریا، تعدا لە عائلیان کریا، لە ئافرەتانیان کریا. ئەوەیش تاکو بزانین، توایمن بزانیمن ئجرام یەزید وە ئەوەیش حتی ماڵ خودا سزان و منجەنیق دا لە کەعبەیش، تاکو بزانیمن ئەوە ئجرام یەزید بویە. مەعنای یەسە ئەنه یەزید یەعنی لە لایەن ئسلام نیە، یەزید علاقەی هیچ وە ئسلامەو نیاشتیە، نە خوەی نە ئەوانەگە وەلیا بوینە. یەعنی بعضە مسلمین غەش بوینە، بعضە مسلمین نەزانستنە. ئیمە توایمن ئەیەیشە جیوەجی بکریەیمن. ئەو ئەعلام ئەمەوی لە وەخت خوەی فرە وە قووەت بویە، ئەعلام ئەمەوی دعم خارجیش وەلیا بویە. بەس ئیمە مەگە بزانیمن ئەنه یەعنی ئەو ئەعلامەگە رب العالمین دائما نصرەت حەق کێد، رب العالمین دائما هاوەل حەقە. دوینیمن کوشتن ئیمام حسێن علیە السلام ڕاس بویشیمن لە ناو کەربەلا کوشیا، ناو کەربەلا سەری بڕیا. بەڵام ئەوە مەعنای نیە ئەنه نە، ئەوە بویە ڕێ نصرەت ئیمام حسێن علیە السلام و ڕێ حەق و ڕێ قورئان. ئەوە یەعنی مەگە بزانیمن، ئەوە مەگە ئاگادارە لەی بویمن. ئەوەی توایمن بویشیمن چشتەیل تریش هەس لەناو کەربەلا فرە فرەس مەگە، یەعنی، ئاشتیان بکریە. چشتەیلێ هەس مەگە بزانیمن مەعنایان چەسە. خوتبەی ئیمام حسێن، قسیەی ئیمام حسێن، تماشاکەرەیل عەزیز، ئیمام حسێن لە بەیانی عاشورا، خوەی ئەی حەربیشە و ئەی قەتڵ و قوتوڵە، تەرا چەن ساعەتی بویە لە ئەو بەیانی عاشورا، یەعنی دویای نماز فەجر، نەڕەسیەسە نمازی نیمەڕو. نمازیگ ئیمام حسێن عەلەیهسەلام کرد نماز فەجر، یەعنی ئاخرین نماز بوی وەل ئەسحابیا، ئاخرین نماز بوی وەل بویشیمن عائلەی خوەیا. ئەو نمازەی ئیمام حسێنە و ئەو چەن نەفەرە، ڕێ بەهەیشتی، ڕێ حەقی، ڕێ عەداڵەتی و ڕێ قورئان. و نمازی تریش کریا لە کەربەلا، خوەی نماز عومەر بن سەعد وەتیمنیش، ئەنە ئەو نمازە، یەعنی سبحان اللە، بویە ڕێ ئایر و ڕێ جەهەنەم. ئەو دوو نمازە، نمازە حەق و نمازە باتڵ. بەشەر مەگە حەق بزانێد، بەشەر مەگە باتڵیش بزانێ، تا کو بکەفێدەو ڕێ حەق خوەی، تاکو تەبەڕا بوود لە ڕێ باتڵ. ئیمە ئەی چشتەیلەگ تاریخیە بەحسیان کریەێد لە کەربەلا، تاریخی نییە، ئەوە عەقیدەیە مسڵمانە، ئەوەگ قورئان داوای لەلیمان کردیەس، ئەوەگ پێغەمبەر وەتیەسێ. فە ئیمە توایمن لە کەربەلا، لە ئەو بەیانیەگ بەعد نماز شوەکیە ئەو حەربە و ئەو قەتڵ قوتوڵە کریایە، ئیمام حسێن یەک وە یەک دا لە عائلەی خوەی، لە کوڕ خوەی، لە برای خوەی، لە ئەسحاب خوەی، فدادی دا ڕا ڕێ حەق و ڕا ڕێ قورئان و ڕا ڕێ پێغەمبەر. هویچ نەیشت، ئەوەلەن برادەر خوەی، ئەسحاب خوەی، کوڕ خوەی، مناڵ خوەی، گەنجان خوەی، برایل خوەی، ئاخرشی نەفس خوەیشی دا، ئاخرشی گیان خوەیشی دا، فدادی ڕا ئسڵام، فدادی ڕا ڕێ حەق، ڕا ڕێ بەشەریەت، تواس مەظلومیەت لە روی زەوی. دائما ئیمام حسێن عەلەیهسەلام تواس ئەو رسالە جیوەجی بکەێدن، ئەنه ظلم مەقبول نییە لە کل شوونی، لە کل وەختی ظلم مەرفوضە. ئەوەگ تواس دروس بکە، یەعنی دەوڵەتێگ حەق، دەوڵەتێگ ئنسانیەت، دەوڵەتێگ مەدەنیەت، ئەوە گشتی تواس ئیمام حسێن لەناو کەربەلا ڕامان بویشیدێ. و وەتیمنیش خوتبەی ئیمام حسێن لە بەیانی کەربەلا، ئیمام حسێن عەلەیهسەلام دوو خوتبە بویە لەناو کەربەلا، فرە چشتەیلی لەناوی بەحس کریە، فرە چشتەیلی لەناوی وەتیەس. ئیمە خوەزەو ئەو چشتەیلیشە، یەعنی ڕاس گشتیان نیەتویەنیمن تەوضیح بکەیمن، بەڵام با دو سێ نقطە لەلیان بزانیمن و خطوریان چویە و تەئثیریان چویە، چاوەڕیمان بکەن لە ئاخرین نەوبەر. تماشاکەرەیل عەزیز، ئیمە گشت ساعەتێ و گشت رووژێ توایمن عەزاومان، ئەو ئایاتە عەزا گەورا و خەمین را صاحب عەسر و زەمان بەرزەو بکەیمن، توایمن لە رووژ استشهاد ئیمام حسێن تەعزیە گەورا را مسڵمان گشتێ بنویسیمن، ئەنه ئەیە رووژێگە لە رب العالمین، رووژ نصرەت حەقە، رووژێگە بەشەر لە روی باتڵ بوسیە، رووژێگە بەشەر نەوسێدە بانە رێ باتڵ، قەت نەوسێدن وەل خەڵک باتڵە، لەئەنەو لە قورئان ئوشێدن، ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار، بەشەر ئێر وەل ظالما بوود، تەرا ئایر چوی وەل ظالما وسایدە، ئەو ئایرەگە دێلە ئەو ظالمە، دێلە تویش. یەعنی ئیسە لەی زەمان خومانە دوینیمن فرە کەسان وسانەس وەل ظالما، وسانەسە وەل جهاتێگ ظلمە بەشەر کێد، وەل جهاتێگ فەسادیە، یەعنی را مەسڵەحەی شەخسی خوەی، چوی ئەیانە لە کەربەلا، وەل یەزیدا، وەل عومەر بن سەعدا، وەل شمڕا وسان را مەسڵەحە و لەلیانیش را جەهل، لەلیانیش بێ معرفەتی وسان. ئیمە توایمن بویشیمن ئەو دەرسیشە ئیمام حسێن وەتێ پیمان لە ناو عاشورا و لە کەربەلا، یەعنی محاربەێ ئەو ظلمیشە کرد. تواس بویشیدە پیمان ئەنەهو کوشتن وە باطڵ، کوشتن وە بێ حەق، ئەوە ڕێ جەهەنمە، چویکە لە قورئان ئویشیدن: «من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.» ئەوە ئیمام حسێن عەلەیهسەلام دیاری کرد لە ناو کەربەلا لە بەیانی عاشورا. ئیمام حسێن عەلەیهسەلام ئەوەیش ڕامان چشت تر وەت، عاید ئەی زەمانیشە، وەتە پێیان، وەتە پێیان ئنەو ئوە هەل ثەئری لەلێ مدیرین، هاتینەس ئەی حەربە وەل منا کەین. ئیمام حسێن عەلەیهسەلام ئەوەیشە لە دەسیان برد، وەتە پێیانیش وەت ئێر ئوە من یەتواین با مە بچم ڕا وڵاتی تر. مەعنای یەسە ئنە ئیمام حسێن عەلەیهسەلام نەڕا قەتڵ و قوتوڵ هاتوید و نەڕا شەڕ هاتوید و نەڕا بویشیمن شمشێر و تێر هاتویدن. ئیمام حسێن عەلەیهسەلام هاتویدن ڕا خزمەت ئەی خەڵکە، فە وەتە پێیان وەت ئێر ئوە ئەی چشتە داوا یەکەین و ئێر ئێوە ئەی چشتە یەتواین با بچم ڕا وڵاتێگە تر. ئیمە توایمن بزانیم ئەو قسیە ئەوان وێ، ڕەد ئەوان چەوە، وەتنەسە پێ، وەتنە پێ، وەتن ئیمە قتالت کەیمن، چوینکە بغضن وە ئیمام عەلی عەلەیهسەلام. ئذن ولایەت ئیمام عەلی عەلەیهسەلام و ڕێ حەق عەلی عەلەیهسەلام لە گشت شوونێگ حازرە و لە گشت مەوقع مەوجودە. ئیمام حسێن عەلەیهسەلام ڕا ئیمەیش ئەو چشتە دیاری کرد، وەتە پێیان وەت هەل ئوە محاربەێ م کەین و قتال م کەین، یەعنی ئەمواڵدان بردمە، چشتێگ لەلیدان بردمەس. ئسە ممکنە تماشاکەرەێلە عەزیز بویشن ئەوە مەعنەی چەسە؟ ئەوە مەعنەی یەسە ئنەو بەشەر مەگە لە بانە حەق خوەێ سکوت نەکە، مەگە بەشەر وە بانە ئەی ئەمواڵەگە هەدر کریەێد، ئەی چشتێلەگە بریەێدن، ئەو حەقە مسڵمانەگە سەعەت وە سەعەت دزیەێدن، مەگە قتال خوەێ لەبانیان بکەێد، مەگە دفاع خوەێ لەبانیان بکەێد. چوی ئیمام حسێن عەلەیهسەلام وەت، چوی مسڵمان لە مەعرەکەێ بەدر کردن، فە ئیمام حسێن ئەوەیشە چەنی حەریص وێ لەبانە خەێرە بەشەریەت، چەنی حەریص وێ لەبانە بویشیمن ئەمواڵە بەشەر و موسلمین. ئەوەیشە ڕامان لە کەربەلا جیوەجی کرد، بەڵام ئەوانەگە ڕەسینە ئەو پلێ کفرە و ئەو پلێ ظلمە، یەعنی ئەو چشتەگە ئیمام حسێن تواس ڕایان، قەت وە عەقڵیانا نەچێ، ئەیانە ڕێ شێتان ڕێیان بوی، ئەیانە لە حەق دویروین، ئەیانە وەتیمنە، ئنەو ئەیانە ڕەسینەگە پلێگە نەفسێگەیان نەفس مسولەس، ئەوە باطڵ وە حەق دوینی. یەعنی ئیمام حسێن عەلەیهسەلام ئوان زانسن ئەیە کوڕ پێغەمبەرە، ئەیە کوڕ فاطمەت زەهرا عەلەیهسەلام، ئەیە کوڕ ئیمام عەلی عەلەیهسەلام، و وەتن بەێن خوەیان ئنەو ئەیە خارجیە، تاکو لە ناو خەڵک یەعنی بویشن ئنەو ئەیە خارجیە و زانسن ئەیە کوڕ ئیمام عەلی و ئەیە کوڕ پێغەمبەر و ئەیە کوڕ فاطمەت زەهرا. ئەی ئەعلام ئەمەویە، تماشاکەرەێلە عەزیز، هاوزوانەێلە خوەمان، ئەعلام ئەمەوی لە گشت زەمانی مەوجودە. ممکنە ناوەێ ئاڵیش بو، ممکنە بویشیم کەلپەلێ ئاڵیش بو، بەڵام هەر وە هەر مینیدێ و ئەعلام نەفەسە ئەمەویە و دائمەن لایانە تەکفیرە، دائمەن لایانە کوشتنە، دائمەن لایانە بڕینە و لایانە دزیە و لایانە باطڵە. ئەعلامێگە ئەمەوی تەسەورت نەو ئنەو تەواو بوێ. ئەیە مینیدێ تاکو یەعنی ساعەتێگە صاحب عصر و زەمان ظهور کێ، تاکو ئەو مەوقە ئەعلامە مینیدێ. حتی وەل دەرچێنە صاحب عصر و زەمانە دیریمن ئنەو دوو دەنگ دەرچوودن بێن زەوی و ئاسمان، یەکم دەنگ خوەێ ئویشیدن ئنەو ئەیە حەقە دەرچی وە صاحب عصر و زەمانە، وەل مەنهەج ئیمام عەلیە، وەل شیعە ئیمام عەلیە، و دەنگیش تریش دەرچوودن ئەوە دەنگە باطڵە و دەنگە شەیطانە، ئەنە ئویشی حەق ها وەل کەسانێگێ ترە. ئەیە مەگە بزانیمن دەنگە ئیمام حسێن عەلەیهسەلام مەگە وەلمانا بوود، نە هە لە کەربەلا، نە لە محەڕەم، لە گیش شوونیگ، لە گیش زەمانێ مەگە وەلمانا بوود. ئیمە عەزای سەین، عەزای گەرم، یەکم ڕا پێغەمبەر صلی الله علیه و آله، دویم ڕا ئیمام عەلی علیه السلام، و ڕا فاطمەت زەهرا، و ڕا صاحب عصر و زەمانە. ئەوەگە دەرچوود، یەعنی ئویشیدن لە روایە شەریف، یەکم ئەو مناڵە دەرکێد عەبداللە رەضیع، و ئویشیدە بەشەریەت، ئویشی ئەیە گوناحی چەوێ کوشیایە؟ وە کی ئویشێدن؟ و ئەوانەگی مینیدیان لەبان مەنهەج ئەمەوی و ئەوانەگی دفاع لەسەر مەنهەج ئەمەوی کەن. ئیمە لەوەر چەو رب العالمین تەبەڕا لە ئەی مەنهەج باطل ئەمەویە کەیمن، و ئیمە لەوەر چەو رب العالمین تەوەلای مەنهەج ئیمام عەلی عەلەیه السلام کەیمن، و دوعا لە رب العالمین کەیم، ئویشیمن یا ربی، وە حەق ئیمام حسێن، وە حەق شەیبەی ئیمام حسێن، وە حەق سەر ئیمام حسێن، نەجاتیمان بێ لە دنیا و شەفاعەتمان بنویس لە ئاخرەت. و ئیمە فرە مەمنوون دانیم تماشاکەرەیلە عەزیز، خودا نەجاتیدان بنویسی و شەفاعەتدان بنویسید و ئویشیمنە پیدان خودا حافیز لە نەهایەی ئەی ئەڵەقەی ئمڕووە.